Mak tɛn ni jɛ, a kuɛ la gat mi tɔt piɛn ni jɛ. Kɛ guath idan. Ala Mak mi la yɛn a liŋ Mak kɛ thok kɛ ciöt dɔŋ cɔali Jɔ̱ɔ̱n, ba kulɛ cɔali Jɔ̱ɔ̱n Mak. Okay, mëë la kä Baibol la wat wä na ci na pal dhɔr man Jɔ̱ɔ̱n Mak. Ala dhɔr man Jɔ̱ɔ̱n Mak ɛ jɛn Mak mi tɔt mɛ. Mëë la na pal duel Mak. Kɛ wä la na pal duel Mak ci kun nyal kɛ piny cɛ kɛ jɛn wä gat mɛ tëk mɛ dɔn la di cɛ go̱r bɛ Mak bɛ cɔl ri duel Mak. Okay, kɛ wä ba lat kɔ bɛ la. Ala Mak lɔn rɔ ri tɔ kɔr mɛ ci Yecu Kritho jɛn cɛ jiɛn cɛ wä cɛ ŋa. Ci Yecu cɛ ruany wan ŋa la ja. Jɛn a gat mi tɔt la liŋ ni jɛn. A gat mi tɔt la liŋ ni jɛn. Kɛ kui̱dɛ mani cuɛ lɔ go̱r ni wä bɛ lɔ gɔ̱a̱r lɔŋ kɛ wee jɛn ti kɛ ŋi̱ny mi thuɔ̱k mi ji̱n kui̱ i̱ wi̱i̱ kuën a gɔaa. Kɛn nɛ lat ɛlɔ̱ŋ a ba dam Yecu thɛlɛ mi lat mi thɛlɛ mi di̱t mi cɛ lat thil. Thɛlɛ mi cɛ lat thil kɛ wee jɛn kui̱dɛ ta̱a̱ däbä Yecu Kritho. Dɛn a liŋ ni jɛ ɛn wee ca Yecu Kritho ca jɛ dap ala makä mɛ cɛ jal kɛɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ wun mi cɔal ɛ Puɔl. Ɛn puɔ̱ny Mak ɛmɛ cɛ ruac Kuɔth cɛ jal kɛ jɛ kɛ min ku kɔn lat guamɛ tëk riet mi cɛ la na kɛ cɛr kɛn. Mëë ca Yecu ca näk cɛ li̱w cɛ rɔɔd kɛ jiɛc li̱th. Kɛn rɔ nyɔk nɛy diaal cɛ rɔ nyɔk tha̱a̱ŋ nath. Ram te gäk ɛ duŋ ram te gäk. Jiöknɛ jɛ lat ji̱. Alam bi liɛŋ nɛn kärɔa. Bi wä kɛn ki̱n liɛŋ gua. Alam min ba dak rɔ kɛɛl ɛ. Ɛmɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mɛ rɔ pal piny. Kɛ wä ci kuan jiäkni. Cɛ car bä kuan. Amen. And then ci Yecu Kritho cɛ rɔ nyɔk tha̱a̱ŋ nath. Mëë cɛ rɔ nyɔk tha̱a̱ŋ nath ci tha̱a̱ŋ nath te kɛn Yecu nɛn. Nɛy tëë ci nɛn a gɔaa kɛ kui̱ Yecu Kritho ci kɛn ban kɛ wä bikɛ na bä lat nɛy ci tuɔɔk. Ci tɔ̱ mɛ thil a jiɛ wun a ala Yecu Kritho dee ŋa̱th a gɔaa ɛn ni mi. Cɛ tetdɛ kɛn a buɔl ɛmɛn ca yieth. Cɛ tetdɛ. Jɛn cɛ thil ŋa̱th kɛ jɛ ɛn wä jɛn puɔ̱nydɛ Yecu Kritho cɛ rɔɔdɛ jiɛli. Kɛ wä ɛ cäŋ ni jɛn ci ruany ti ŋuan cikɛ bä raar kɛ wä lat kɛ jɛ Yecu ɛ ca ŋäth ɛ jɛn ɛ kɛ rɔ jiɛli. Ci tha̱a̱ŋ yɛn dee ŋäth nɔ. Ci Bayböl lat kulɛ lat ni wä gua̱th ɛ tekɛ gua̱th kɛl ca thok duël ca jɛ ga̱. Ci Bayböl lat jɛn cu Yecu cuɛ rɔ cuɛ kɛ päl rɛkä. Cuɛ päl gariɛn. Kä kɔr mɛn ti päl gariɛn cu kɛn diaal cu ŋɛ̈r kɛn diaal. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn tha̱a̱ŋ ŋäc kɛn ɣöö i̱ jɔak. Kɛ ɣöö jɔak jɛ nɛ ben gua̱th mɛ ca gäk kɛ ɣöö duel mi ciɛ gäk mi tɛɛr adil mi ci lɔ päl dee duel. Bi rɛ guic guic bi rɛ guic guic dɔ. Ay tɛr mi ciɛ bäny duel. Kä kɛrɛ mɛ ci Yecu päl kä cakɛ jiɔk yɛn ɛŋu diɛɛr kɛ yɛn, yɛn ɛŋu ŋut lueckun kɛ diw? Ɛ jɛn ɛn Yecu Kritho ëë ca pua̱t mëë te kɛl kɛ. Cɛ wä nɛɛnɛ kɛ. Cuɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cuɛ kɛ lat. Cuɛ kɛ nyuɔth wä jɛn pa̱nykun ɛ ram mi ŋa̱thä ɛ kɛn ɛn ɛ. Nyuth jɛ wä gua̱a̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ ben ram mi ciɛ nɛn tämɛ. Kɛ wä ga̱a̱n mëë te kɛl kɛ jɛ. Go̱r kɛn wä dee kɛn nɛn kɛ waŋ jɛn. Kä te Yecu kɛl kɛ kɛ. Kä ca lat kɛ ci Yecu jɛ ŋuɔt ɛ ci kɛn ɛ ŋäth. Cuɛ wä kɛ luäk yɛn pa̱nykun ɛ jɛ lat ɛ yɛ. Ala ɣän cä li̱w kä cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ ɣöö ba ruanydiɛn ɛ ca gɔ̱r ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ ciöt ɛ gua̱a̱r bi kɛn ɛ thok. Cukɛ kun lueek ɛn ɛ cä kɛ jiök wä yɛ lat ɛ yɛ. Ɛn wä yɛn pa̱nykun ɛmɔ diɛɛr kɛ yɛ mɔ kä ŋut te lueckun kɛ diw kɛ jiɛc dee kɛ rɔɔdun kɛ jiɛc dee kɛ rɔɔdun. Okay. Ɛŋu mi lo̱k yɛn ruac nɛɛni tëë ci ben kä yɛ mɔ a ba yɛ ben jiök ɛn ɣöö tëë kɛ Yecu mi ci rɔ jiɛc li̱w cuk kɛn ɛ lo̱k. Ji̱ ɛŋu lo̱k ni ŋot yɛn. Kɛ kui̱ ni mɛ cu Yecu cuɛ kɛ luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö naath cikɛ thɛmɛ. Puɔ̱ny ɛn ku kɔn lat kɛnɛ. Ɛn ɣöö ŋäc Kuoth kɛnɛ ɣöö ŋäth yɛ tekɛ däk. Ɛ jɛ ruac rat kɔn ɛ gua̱n. Ɛn ɣöö ŋäc Kuoth kɛnɛ ɣöö ŋäth Kuoth tekɛ däk. Ŋäth an a kä mɛn anɛ bä lɛ yiëë rɛy luaak Kuɔth. Bɛr lɛ cieŋ inɛ Kuoth ŋäth. Mɛn anɛ bä rɛy luaak Kuɔth rɛy kɛ ci inɛ Kuoth ŋäth ɛn ɣöö ŋäc Kuoth kɛnɛ ɣöö ŋäth yɛ tekɛ däk. Ci Bayböl lat, ci Bayböl lat, ci Bayböl lat nɛ. Ɛ cɛ mɛn ɛ gua̱n jiɛn ni ŋäcɛ jɛ puɔ̱nydɛ Kuoth ca thi̱n. Duundɛ ɣöö cɛ jɛ käm luth cɛ rɛ ŋa ce̱tkɛ Kuoth. Okay, ɛn ɣöö ŋäc jɛn ɣöö Yecu Kritho ca thi̱n. Ɛn ɣöö ŋäth jɛ puɔ̱nydɛ Kuoth puɔ̱nydɛ ci li̱w kɛ ki̱t tekɛ naath. Kä ŋot ɛ ki̱n yɛ kɔn ŋäth ɛ gɔaa ɛ ki̱n yɛ ŋäth ɛ kɛn cop rɛy luaacdu. Still ŋot ɛ go̱r i̱ riet dueer mundä diɛn. Bän rɛy luaak Kuɔth ci ɣöö ci Kuoth ci liŋ. Still kɛn ci luaak Kuɔth kɛ la wiaa ŋa̱ŋ nɔ wiaa ŋa̱ŋ ti kɛ ŋun dee ŋun la Kuoth kɛ kɛn ti kɛ Yecu mi ŋäth kɛn. Kɛ kɛn ti rɛy luaak Kuɔth ti ni kɛn ci Yecu Kritho ŋa̱th still ala ciaŋ tekɛ diɛn character diɛn ŋun dee baŋ. Ci tekdiɛn cɛ ca di tekɛ Kritho. I̱ diɛ. Ala Yecu mi ciɛ ŋa̱th ɛ cɛ bɛ rɛy tɛkädu la kuäär kɛ kɛn tɛkädu. Bi cäŋ ku tɛk kɔn tɛk tekɛ ji̱n wal bikɛ lɛl diɛ bikɛ päl. Ɛ jɛn ŋuɔth ɣöö ji̱n ci ji̱n ɛ Christian ŋuɔth thɔɔk. Cɛ na luɔk tekɛ jiök jɛ lat yɛ ala yɛn ɛ go̱r ɔ kɛ tɛn ŋa̱th kɛ ŋa̱th dhun ca guic tɛk kɛ di ŋuɔth ŋa̱th dhun kueyɛ ɛ mi tɔk. Kɛ ɣöö ci kɔn bi da̱a̱k ni ɣöö ŋa̱th bi tëëk kɛ diɛ ŋa̱th ŋuan ji̱ diɛ. Tëëk ŋa̱th ɛ tɔɔni kɛ ŋa̱th ɛ di̱. Nɛ mɔ guil. Duŋni ɣöö ɛn ɣöö mi ti Kuoth ɛn ɣöö bi rɛy luaak Kuɔth thil ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ci puɔ̱ny Kuɔth puɔ̱nydu ciɛ ŋa̱c kɛ nhiam bi ciaŋ tekädu. Bɔrɔ yi̱k ɛ kɛ ɣöö bi ca̱l ɛ Kritho ci Baibol na jiök nɛ kä Baibol Peter cɛ na jiök kɛ ɣöö ci Kritho cuuc kɛ kui̱dun ca yɛ ba nyuuth kɛ bia guɔ̱r ŋu bia guɔ̱r ni cio̱kɛ. Ala guɛk mi ca dap ɛ cɛ di yuɔr la yuɔr la yuɔr kɛ yuɔr ma. La yuɔr kɛ yuɔr ma kɛ yuɔr guɛk. Cɛ na wia yuɔr ɛ ciɛ dɛn cɛ na yuɔr ɛ yɛ jiök yuɔr kɛ yuɔr guɛk. Kɛ kɛ ala ci ni kɛ ŋuni kɛ guɛk. Ala ji̱n mi ci Yecu Kritho cɛ lɔ kɛ jɛ. Ala ji̱n du ba yi gɛ. Ɛn a ciaŋ tekädu bɛ tekɛ gɛr bi ji̱n ɛ Christian mi thuɔ̱k bɛ bi ciaŋ tekädɛ bɛ cek kɛ Kritho Yecu. All right. Ɛn dämɛ ni ŋädɛ ɣöö i̱ luaak Kuɔth ci jiɛk luaak Kuɔth ci jiɛk ni jɛ. Ɛ ɣöö na pa̱nykiɛn kɛn tekdiɛn kɛn kɛn a ka̱m Kuoth. Okay. Luaak Kuɔth thilɛ mi tekɛ diw thi̱n ɛ ala luaak Kuɔth thilɛ mi jiɛk thi̱n. But na go̱rkɛn bɛ rɛy luaak Kuɔth go̱rkɛn lo̱ bikɛ lät Kuɔth bi kɛn kɛ lat. Kɛn tekdiɛn kɛn a guir a bikɛn a Christian ti thuɔ̱k rɛy luaak Kuɔth. Ɛn mɛ ŋa̱cä jɛ ɛn ɛ ciɛn ɛ Kritho mɛ ciɛn ɛ ran ɛ ciɛn ɛ ŋa̱cä ɛ ciɛn ɛ Christian mi thok ala Christian mi ca wä Christian ruɔt kä mi cɔl kɔn Christian we are followers. Kɔn kɛ kɔn i̱ ti guur ni Kritho. Okay. Mic kɛ kɔn i̱ ti guur ni Kritho. Bɛ jɔɔc i̱ ciaŋ ɛ tekɛ Kritho bɛ teni bɛ jɔɔc i̱ tekɛ dan kɛ wä Yecu ci Baibol a dee ɛn cɛ li̱w kä ŋu cɛ li̱w kä ɣɔw kä ɣɔw cɛ teni cɛ li̱w kä ɣä ala Kritho cɔ ci ɣɔw cɛ dee luaŋ kɛ tekɛ wä cɛ ɣɔw cɛ dee diɛ cɛ tiɛm. Mi nhɔk yɛn ti bi kam Yecu Kritho thilɛ wä bi ji̱n muth kɛ cäŋ kɛ wä bi ji̱n la buay kɛ cäŋ däär thilɛ. Thilɛ jɛ. Mi ciɛ nhɔk bi ti bi kam Yecu Kritho bi Yecu Kritho ŋäth ala ciaŋ tekɛ Yecu Kritho bi yɛn nhɔk. Ɛn mi tiɛk mi bi nyimaar ja̱ dui̱r ɛn ɛmɔ diɛn ɔ niɛkɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ nɛ bä la̱t kɛ ɣöö bi nyimaar puɔ̱nydɛ kiɛ dämaar bɛ pɛn duer. Ca wä niɛth rɔ kɛ ɣöö riɛk ak ram gat kɛn ɛ gaat ti bi ja̱ pɛn duer. Thiäŋ ni ba päm gɔ̱r ben bi ba lɛni ba ji̱ yɛl ŋo̱dä kɛ ba ji̱ yɔr ba̱a̱r. Ba ji̱ yɔr ba̱a̱r. Ɛ yɛl lat ɛ kɛn ɛn ɣöö lat rɔy kɔm. Ciɛ mɛ la ruac kɔmɛ ciɛ wä ci kään ala ciaŋ cuŋni kɛn wä ji̱n ci Kuoth ɛ kam i̱ tekɛ dɛ. Yɛ ram liŋä ala ciaŋ cuŋni kɛn wä ci Kuoth ɛ muc kɛ muc tekɛ dɛ. Kɛ wä tekɛ lath ci ŋa̱th yɛn tekɛ kɛn kɛ lath kɛ mɛn ɔth gɔɔ. Ci kɛn ŋa̱th yɛn ci kɛn lath kɛn lath kɛ ruac kɔmɛ ji̱ lath ɛ kɛn ɛlɛ ŋa̱th mi ciɛ lath kɛ raan kɔth ci kɛ yɛ ŋut di̱n mi ci kɛ thur rɛy cäŋ kɛ wä ŋa̱th ki̱n lath ɛ kɔth. Liŋ rɛy ci mɛn a gɔr mɛ cɛ ɛŋu na ji̱ thi̱n ɔ bi kɔ bi na bän go̱o̱l mɛn bi bän a di cɛm cuŋ kɔ bän go̱o̱l kɔ. Kɛ wee ci Baibol a di yɛn cɔl na luk kɛ wee ca i̱ bi leni ca i̱ bi luk ala ran mi ci Kuoth ɛ cɔl jɛn la guic ni duɔ̱ɔ̱p lɛ. Okay. La guic ni duɔ̱ɔ̱p lɛ la guic ni wee la guic ni Yecu Kritho lɛ tuk kɛ päm mɛ bä kɛ wee cɛ bi tɛn cɛ bi tɛn bi tɛn kɛ dɔ̱ŋ man mi ci tɛn bi tɛn bi lɔc jiɛk nɔ bä rɔ yap mual bä wä kuoth na kɛ piny luɔ̱ŋ ŋak kɛ wee ji̱ bi cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛn. Kɛ wee bɛ cɛm cuŋ bɛ leni bɛ la ca kui̱r mɛ ca la nɛy dɔ̱ŋ. Kɛ wä rɛy luaak Kuɔth mi ci Kuoth cieŋ nhɔk tiek mi cɔal i̱ pieth rɛy yiëë kɛ bi pieth rɛy yiëë käm. Mi ci pieth tiek kɛ tieth tiek kɛ wä bi rɔɔdu jiɛc. Ɛn ni gɔrɔ tiek kɛ mi cɔal i̱ tieth tiek kɛ wä bi rɔɔdu jiɛc ala gat mi tɔt mi tok kɛ jal la tok ni jal cɛ tieth. Ɛn la tɛth ba kulɛ jiötdɛ ba jiök ɛ pa̱a̱th pa̱a̱th. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn ŋot ɛ gat mi tɔt. Kɛ ɣöö gat mi tɔt go̱r ɣöö ba mi na jiök thaathaa jɛn bɛ ŋa̱c ɔkɛ jiök ɛ nɛy ti ɣöö li teni. Ciɛ rɔɔdu bɛ ja̱l bä rɔɔdɛ lɛ bä rɔ com bä ri ɣöö ri luaak Kuɔth bä ti kɛ raan mi derɛ Kuoth derɛ nhɔk. Okay. Mi cɛ Kuoth nhɔk ɣä derɛ go̱r bi cieŋ rɛy luaak Kuɔth thaathaa rɛy luaak Kuɔth thilɛ ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci cɛm cun Kuɔth lo̱m ɛ leni go̱r thaathaa an kɛɛl kɛ ji̱. Go̱r bä rɔ Kuɔth lo̱m kɛ ɣöö bi cɛm cun Kuɔth thok ben. Ɛn walɛ ti du ci kam Yecu Kritho mi ci ti du kam Yecu Kritho ci lat nɛ kɔ jɔn. Mi ci ti du kam Yecu Kritho ji̱n ti bi gui̱ny wä i̱ bo̱o̱th mɛ tëëdɛ. Cɛn cɛ kɔn ji̱ wä nɛ kɛ rɔɔdɛ thar mi tëë ram ti yɛn mi tëë ram ti. Cɛn a ji̱ kɛ wä ci na ji̱n kɛ wä ci ŋa̱th ji̱n ci kɛ dɛ kam Yecu Kritho ci kɛ ŋa̱th ji̱n ci kɛ lap ti mi rɛy luɔk. Ɛ cɛ ram kɛn ɛ kɔn ji̱ wä ji̱ kuali kui̱dɛ go̱o̱rä dɛn ɛ credit. Cua wä ti mi di la wä cɛ wä. Ɛn ɣöö ci point credit ciɛ jɛn dee nhök duer. Kun yɔm nhök dukä di̱t ɛ wä jiɛn kɔlɛ. Ɛn wec kɔ kuɛŋ di ti jɛ nɛ dɔr kɔ rɛw. Ŋun kɔ ni jɛ kɛ wop kɔ nɛ ŋɛ di piny bi lɔc bi ti bi jaat di bi jaat tɛ ti bi lɛ dɛ. Ɛn wec ti ruac kɔ lan ŋun wi̱i̱ känä. Ɛn wec ti ruac go̱o̱k lan ŋun wi̱i̱ni wi̱i̱ känä ba ti go̱o̱ri Yesu Kritho. Ɛ ti ti lan kɛ kɔ ban ŋun tɛk diɛn. Go̱o̱r wä rɛk ti gin kam Yesu. Aleluya. Kɔn ni dial tɛrɛ luak kɔ go̱o̱r wä kɔn ti dan kɔn kam Yesu Kritho. Mi ca wä kä mi te du Yesu Kritho mi tɔ̱ ji̱ nyam mi ki̱n kuɛn. Go̱o̱r wä te du kam Yesu. Mi ji̱ nyan ciek. Go̱o̱r wä te du bi kam Yesu. Dee ran ti nyan ciek ɛ lɛ wä. Nyan ciek ɛ nyam tɔ̱ kɛ wun ɛ tɛ dhɔriɛn. Ɛn ni gɔ̱r nyam tɔ̱ kɛ wuni kä teni. Kä te cäŋ. Ala jɛn tɔ̱ dhɔriɛn ŋa̱c ni wä nyal dhɔriɛn. But gua̱a̱th mi la tɔ̱ jɛ kɛ wuni puɔ̱nydɛ cɛ thop ɛ yɛ la dɛ kɛ la. Ɛ yɛ mɛ la secret kɛ. Mi ca wä ciek, ciek a ram ci tɔɔc kɛ wut. Jɛn ca riŋ riŋ wudä, ca riɛm riɛm wudä, ca puɔ̱ny mukä, ca puɔ̱ny wudä. Ba kulɛ cɔl ciek. Mɛ la bɔ na ba na kuoth nyɛ ŋuŋ a ɣän wal ci ji̱n kua̱ cua cɔl ɛ ŋak a wä di kɛn kɛn kua̱ kuɔn mat. Kualɛ kuoth kɛ kuɛ wä ciek a bi kɛn kua̱ mat a bi kulɛ cua cɔl ni kɛ riŋ riɛm kɛ ŋak. Kɛ wut. Ba kulɛ cɔl ŋu ba kɛ cɔl kuɔn kɛ ciek a tha̱a̱ŋ a go̱o̱r kɛn bi kɛn cu pua̱ny ni nɛn tɔ̱tɔ̱ a ŋut kɛn bi kɛn cä ci luɔth ni ɣöö bi kɛn ɣa̱l a kärɔ bi kɛn a ban kɔt cä. Wä ba la kɛn tɛn bi dɔ̱ŋ di. Kä wä ci kɛn a man already. Mëë cɛ ji̱ luaŋ bä ni wä bi ji̱n nyal a ji̱ kuɛn. Mëë cɛ ji̱ luaŋ bä ni wä bi ji̱n wut. Bi te cäŋ kuɛn ni kä kɛn bi ciam cuŋ kɔ bier mi lɛ. Yɛ jɛ bɛ jiɛk lɛ. Ca bi lɔ. Haleluya. Amen. Amin wala ci amin. Haleluya. Amen. Bi wɛ kä ci kɔn amin ŋa̱c ni jɛ ni wä luk kɔnɛ. Bat ba la dui̱ dɔn nhɔk kɔnɛ wala luk kɔnɛ. Bä da rɛy luaak Kuɔth bä mi bi rɛy luaak Kuɔth kɛ kɛ show kɛ ba i̱ bä nɛ ŋa̱ jɛ rɛy sweet kɛ wä nɛ bɛ ti bi go̱o̱r bi kam Yesu Kritho. Okay, mi ba kɛ sweet mi ba kɛ ŋa̱ jɛ ji̱ kɛ sweet kɛ cɛ Christian go̱o̱r di te di nyɔmɔ rɛy kɛ di di lo juer. Okay, mi bi rɛy luaak Kuɔth kɛ wä ba i̱ bä nɛ ji̱ nyamɔ gɔaa ti ti ji̱ bä la go̱o̱r di te bi go̱o̱r di ji̱. Mi wi̱i̱ Yesu Kritho ŋa̱ jɛ ci kɔn bi cɛ ŋa̱ la religious. Ji̱n bi tɛt bi ka̱m Yecu ala liak kɔ bɛ tekɛ gɛr rɛy luɔk kɔ. Kɛ wä di ji̱n ci ben gui̱n ran bi ben gui̱n ni Yecu Kritho. Ɛn dee tha̱a̱ŋ a ti kɛn kup ben a liak a yɛ lat a kɛn. Mɛ ka̱n a go̱r a duɔ̱ɔ̱p bä kup a guɔ̱ɔ̱r la wa gui̱n ni rɔɔdä mɛ ɛ nyam bɛ diɛl a bä. Mɛ diaal bä lam di bä wam ni pal piny kɔɔr. Kɛ wä run dɔ̱ŋ ti kɛ duɔ̱ŋ diɛl a wä jakä jɛ. The same way ti kɛ ram bä kɛ wä din bä rɔ ben gui̱n nyam a gɔɔ. Ɛn a te mɛ la ti kɛ nyir a gɔɔ ti a thin. Duŋdɛ wä garɛ dɔ̱ŋ dee wä jɛ nyam thuɔk cɛ ji̱ mi wä kuäni gua̱a̱ kuɛn a ji̱ kuɛn kɛ kä kuäni. Duŋdɛ wä ji̱ kuɛn kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi tɛt lɔc kɔn. Okay. Duɔ̱ɔ̱p mi tɛt lɔc kɔn a ji̱ kuɛn kɛ ji̱. Mi wa ji̱ kuɛn kɛ ji̱ bi kum nhial kɛ di piny bi lɔcdɛ bɛ tɛt kɛ nɛy ti kuth kɛ dämɛ i̱ wakɛ ji̱ luaak Kuɔth, ji̱ luaak Kuɔth kɛ ji̱ luaak Kuɔth ti ti rɛy tiɛt ba tɛt du ki̱n i̱ rɛl kɛ kä kuth rɛl rɛl. Kɛ nhiam kɔn rɛl kä mi go̱o̱r ɔ bi ti ram biɛ gɛra ala ciaŋ tɛkɛ du a ci cɛ di ciaŋ tɛkɛ di. Ɔ kɔn kɛ mi go̱o̱r ɔ bi lɛr biɛ wi̱i̱ lɛr dɛ kɛ nhiam kɔn rɛl kɔn i̱ pän ram kulu jɛ pän lɛr. Mi ji̱n ŋa̱k i̱ go̱o̱r bɛ ji̱n go̱o̱r mɛ pal ci mɛn go̱o̱r. Bɛn rɔ rɔ kä kɛ nhiam. Bä kulɛ jɔɔc ji̱n puɔ̱ny ciaŋ tɛkɛ du Christian mɔ ruac ni ji̱n ɛn ɣöö ti̱nɛ kä ti̱nɛ kä ti̱nɛ kä ti̱nɛ nyuɔth ɣöö ciaŋ tɛkɛ du ɛ zero cäŋ nhial ŋa̱c ji̱ wi̱i̱ muɔ̱n kɛ lɛp du ba cäŋ na ca iŋäc du cäŋ kɔ la wä tɔ. Lat ɛn ɣöö na ɛn ɣöö ji̱n ŋäc Kuoth bä cɛ lo̱n ɣöö ji̱n puɔ̱ny du iŋäc Kuoth bä. All right. Example ya gua nöŋ ba tien tien la jɔri yɔ. Okay. Ala ji̱n man ma ji̱n de gam bueny mu kä ŋar kur kä ŋar kur. Manchester United. Ji̱n Manchester United ku support ma lo Manchester. Kɛ dam dan ɛ roni. Go na ram gua ma ngai to ti example nöŋni. Ti example mi nöŋni. Okay, an wä nɛ thum wä nɛ. Ala rana min man dega Manchester United. Ronaldo ni jaka Manchester. Ha? Dia ngaji Ronaldo ti ke yune, ti ke shin, mutene wal shin wale. Ti ke gat, ti tene ko kwa ti ke yune. Wal shin wale ke wo an diga. Na Ronaldo. But kɛ wä nhɔk Ronaldo, mɛn wä nɛ rɔ Ronaldo ci curi Ronaldo ci lɔ dara dara lɛ dara ci curi curi. Kɛ nyam nɛ nɛ kɔn lɛ rɔ di dee nɛ rɔ ŋa̱c wä ci nɛ. Dee wuri jɛ ma Ronaldo cua lɛ jiɛ ɛn pɛn wuri nhɔk jiɛ lɔ. Rum ni nɛ wuri jɛ dara wulɛ di dara kulɛ kɔn. Wä kɔn kɛ ɛn wä ŋäc kuth ci wä ŋäc ti ala jiɛ mi di Ronaldo ba Ronaldo kui̱ di jɛ ti wä ti la ma gɛ ki jɛ bi. Ni kɔrɔ. Yɛ la do̱ la di ɛ Kuoth gɔaa, ɛ Kuoth puɔ̱nydɛ i̱ nhök, ciɛ wä ŋäc Kuoth i̱, ɛ cɛ wä wi̱i̱ kä Jerusalem, ɛ Kuoth ba i̱ jɛ cuŋ ti puɔ̱ka. Ala kɔn a, ci nɛ i̱ nyaŋ nɛ. Ri jɛ ni ci nɛ i̱ nyaŋ nɛ kɛ jɛ, ala rɔ Kuoth la dee thil mi la lɛ ri thil. Kɛ wä ci Baibol la, la nuɔ̱ɔ̱ri ku la kuɛn lɛ ri jiɛ, ɛ jɛ ni Baibol la dee